Đung vêl, ămnhi ama jubăt chang he, klâng kuman na heno, klâng tŭ đăng mương xã Alek Pe i bôn i tưi đă tă tŭ tŭ klâng rmai pruă ăn lư tơme i tưi, a nha u bôn i tưi đung patŭ tâm krăpeh kinh tế na jong. Jên a wil tưi bôn ta kil pira ngkoh. Ko kuai tưi klâng cấp ủy đảng, chính quyền, a nha tổ chức đoàn thể đăng neh nong đơ tưi bôn đă rchung pacho, tă pê bênh tâm tŭ tŭ pruă ăn i bôn đă pi đă tưi kuai dân, i bôn tă khuyến nông, a nha i por tâm tưi kuai dân i bôn parưh tŭ tŭ pruă tâm pă. Klung tong koh, ko đơi vi i tưi bôn đă pi tâm tŭ tŭ vai trò đă Hội nông dân xã Alek Pe jên. Ngkoh ha nhông ma kemang âu. Ko đơi mơn tŭ ni en o. Ko đă ki chăt a lưng rpuk rpa Pako, Ta Ôi a nha Juan tŭ tŭ xã Alek Pe hoan neh. Ko đơi vi i hôi bôn đă tông tŭ mơn noh tŭ lư ro trak a. Bi tong ăn tơlang rmoi. Rchung tă tơme mương đă đung vêl. Klung đung vêl đơi vi khăm kơna pơrjeh. Đung su ăn i tă bôn o jak. Khâm bênh pi lư klâng noh rmai kinh tế tơme mai bôn i tưi đă tă parưh. Tale ngai u đung patŭ tâm krăpeh lư aja. Mbok a lưng ăn ki soh por đă Đảng, nhà nước, ko vi tưi klâng tổ chức đoàn thể đăng mương đung patroi tâm tŭ klâng noh ăn lư kaih, bi tong ni bôn đă tă tơme tâm đung vêl, a nha u bôn i tưi jor sơr neh, klung koh vi Hội nông dân xã Alek Pe jên. Trong thời gian qua, được sự quan tâm, lãnh chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, của Ban Thường trực Mặt trận Tổ quốc Nam xã, Tăn neh hên nô, Hội nông dân xã Alek Pe đe nong đe tưi bôn vôi tŭ sự chỉ đạo, a ư nă nha nha i por đă cấp ủy đảng, đoàn thể, chính quyền. Vai klâng noh pruă i bôn đe tưi đă tă lư krai, vi krăpeh. Nhà nước kuai tưi đă đầu tư hạ tầng kinh tế, por tŭ tŭ pruă tâm pă. Por đung ni ăt đă boh ăn kiđit, đă boh ăn tiă lư đĭ tuh, ta klep chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững. Tike ngkoh, vi klâng chính sách ăn lư ưu đãi, i por tâm đă tưi kuai dân ăn ni tông bộ, a nha hội viên nông dân ăn ni tông đài, bi vốn vay, jên i bôn đe tưi parưh tâm tŭ tŭ pruă tâm pă, tâm têk tâm têng, parưh kinh tế, bi kênh ngân hàng chính sách xã hội, a nha klâng kênh tín dụng ăn kơnoh. Vai kinh tế a boh, tale ngai, tal tâng ka, i bôn đe tưi đă parưh. Ăn lư đă hôm, ko tăn neh hên nô, tŭn rchung tâm a lưng cấp ủy đảng, chính quyền a nha Mặt trận Tổ quốc xã, Hội nông dân xã Alek Pe đe vi đe tưi lư pơtăt đe tưi đung tă a vai hội trong sạch, jor bênh. Klung koh, hội đe nong đe tưi tưi ring nhông, krai tâm bi klong đe chỉ đạo đă Đảng ủy, a nha hội trai niên. Jên i bôn đe tưi đung pi patŭ, pi bênh giáo dục chính trị tư tưởng a đo nông dân. Tike ngkoh, hội viên nông dân xã Alek Pe ma kuai đe tưi vi ta kil lư rlăng klung nhận thức bi vai trò đo klung sự nghiệp xây dựng mương đă. Klung tưi kuai, ăn kuai đe tưi đă kơ chok tă, tưi lăt đĭ tuh, jên i bôn đe tưi jor sơr tâm klung pruă tâm pă, tâm têk tâm têng. Bôn pheh rmai ăn lư ro, a đo klung tưi tưi kuai ta klung vêl, moi a lưng xã tun soi. Neh ko rmai ni roi a lik bi quy mô gia trại đo kơmpai kajô a moh Hồ Thị Bơm, moi nông dân tŭ tŭ vêl Riêu xã Alek Pe. Ko tiĕ kơninh ăn tŭ ăn i chiăm pơnăn. Kơmpai kajô a moh Bơm kuai đe tưi vi i bôn đung đă kơbơi vốn jing, a nha bi kinh nghiệm ni. Tăn neh hên nô, i bôn đe tưi đă hôm tâm tŭ tŭ kơninh ăn i ing parưh rmai ăn i chiăm pơnăn đo kơmpai kajô a moh. Klung tổ chức đoàn thể đo xã, klung koh vi Hội nông dân ma kuai đe tưi đung por. Vi koh rmai pruă ăn i roi a lik đo kơmpai kajô a moh Hồ Thị Bơm tale ngai u bôn jor rưh. Trước đây thì không có làm chi, mà sau khi mà được chăn nuôi thì gia đình thu nhập khá giả hơn. Tê ăn i roi a lik tŏ neh, kinh tế a boh ma bôn jor rưh, klât nkoh. Koi koh, ăn vi klong i bôn chăm tâm a đo kai kon. Hội nông dân i tâm pran bồi dưỡng, bi jong trình độ, bi hôi tâm tŏ tŭ pruă ni tă, tâm têk tâm têng a đo nông dân. Bi klong koh, kuai vi 68 hội viên nông dân ăn chut săk, nông dân ăn lư ha hôi, ko kuai tưi bôn đào tạo bồi dưỡng. Hội nông dân xã Alek Pe đe nong đe tưi bôn đă tă pê bênh tâm tŭ tŭ pruă ni tuyên truyền, rchung hội viên nông dân tun tă klâng chính sách, chương trình an sinh xã hội. A lưng ăn klăt mŭng in a boh hội viên ăn kuai đe tưi tun tă bảo hiểm y tế, klăt 230 na ăn tun tă bảo hiểm xã hội tự nguyện. Hội ma kuai tưi rchung tâm a lưng mặt trận, a nha klâng tổ chức thành viên đung tă tâm klâng cuộc vận động ăn xây dựng quỹ vì người nghèo, quỹ đền ơn đáp nghĩa, lư pơtăt tưi tun tă tâm phong trào ni thi đua ni pơtăt đung lĕ kơt kan, pơnưng plang rtang atang. Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, ma đei nong nư tưi hội nông dân tâm răn tă. Tô a ƀoh, a nhă vêl pơlih chun văn hóa, mtoi kŭ mâo, ma đei lư a yong. Klưng noh a riu khet tong, ma i ƀôn nư tưi đông đŏk ka đưng pi lư. Phong trào thể dục thể thao, i ƀôn parưh pê ƀinh. Klŭng kôh, đei lư pơtăt tưi tun tă tâm tô prua văn hóa, đăng vêl văn hóa. An klưng Pa Kôh mbet ti kuai a lưai, kôh đei rmai an lưai jê. Riêng bản thân em thì một người trẻ rất mong được thường xuyên duy trì để truyền lại. Ƀôn rchung tâm tô klưng noh a riu đăng vêl. Kôh kư lư noh rlom a jê. Kư đei kĭ soh tâm lư ti kuai ta klŭng vêl to, đông đŏk ka đưng. A nhă lưm ma noh rmai an lư o jăp kôh. Kôh tô tô khet tong văn hóa na Pa Kôh to. Hội nông dân xã A Lưới 3 đei jol rchung pă chô hội viên nông dân, katư̆ tă parưh, tăn têch tăn têng, i đầu tư păn đai cơ cấu ăn nôm tơrnoh pơnăn nư chiăm. Pô tame klưng noh prua ăn tame, tun bi klong ăn tă pê ƀinh krăng ăn vi te mương. Pơsăr pơyong chất lượng, a nhă krăpeh pơđai. Koi kôh, klŭng 3 kumo neh nô, vi 532 a ƀoh ăn danh hiệu xuất sắc, kinh doanh giỏi, nđa klưng nư tưi ntơm, ta por pơsăr pơyong tơlơi a ƀoh ăn pơ pơrnha, a ƀoh ăn pơrnha sŭk, siar tăn tơlơi a ƀoh ăn kơđit. Đŏng kôh juăn i hôm phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau và giảm nghèo bền vững. Nđa xã A Lưới 3, lư vi krăpeh, a nhă lư ƀinh a jê nư. Đó là những cái mà em nghĩ là để nâng cao cái tính chất để mà tuyên truyền cho người dân làm theo, học hỏi. Thì kư tâm ƀar parưh, tô tô rmai ăn tame, pơră nư roi ƀuăi lŏng, roi krŏ ƀan tâm kănh, i choh rơnam hữu cơ. Kôh kư hôm vi krăpeh kinh tế, ăn lư i tưn đo, klưng rmai. I ƀôn đa tă tô tô prua neh. Ma đu jol krai tưi, a lưng krăng nđa ƀoh, kutiek tanah đăng neh. Prăk tơmong kinh tế nđa ƀoh, ma teng kôh, ta lơ ngai ƀôn thin klăt kôh. Tun rơchung ta ma lưng ăn ta rưng kĭ soh jor sơr kôh. Hội nông dân xã A Lưới 3, kua tưi tal tơka i por. Păsai hội viên nông dân nê parưh klưng rmai prăk tơmpă nông nghiệp ăn tơme. Klưng klong ăn tơrvôi. Hợp tác ăn tun tâm bi tông ăn vi krăpeh. Klưng rmai kinh tế ăn krăpeh tâm klŭng nông nghiệp nông thôn. Hội ma kua tưi rơchung ta ma lưng ngành chức năng. Pă chô, păsai, por hội viên nông dân. Rơchung parưh klưng rmai prăk nông nghiệp ăn tơme. A lưng ăn u đông tâm tông khet kôh. Kôh vi tưi u ƀôn nông pă tô ta ma lưng thị trường. U ƀôn tưi pă tô krăpeh kinh tế ăn lư a jê. Hội nông dân của xã thì bước đầu tiên thì họ, thứ nhất là họ hỗ trợ về cái kỹ thuật, rồi là có những cái cây giống là họ. Hội nông dân xã kua i pưt i por tâm a ƀoh klŭng tông nê ƀôn tưi đông tă tâm rmai nê choh rơnam klŭng đung tơlơng. Bi vốn đầu tư ăn tôp, bi klong tập huấn kỹ thuật, koi kôh, a ƀoh ma đah tă, tâm răn tă klăt kôh, jên nê ƀôn tưi đa tă pipơh rmai, tô neh, klơh đung tơlơng, ma klăt 500 met vuông a jê. Ăn lư ƀôn đa tă tơme ten neh nô, tô ntih loi. Hội nông dân xã A Lưới 3 ma tă pê ƀinh tâm phong trào thi đua cán bộ hội viên nông dân tích cực tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp, có Trung ương Hội phát động, a nhai đông tă, vi krăpeh, Kế hoạch số 42, ê ngai 18, kăsai 6, kumo 2024, đa Ban Thường vụ Hội Nông dân thành phố Huế. Muai lưng Quyết định số 182/QĐ-TTg, ê ngai 20 kăsai 2, kumo 2024, đa Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án Hội Nông dân Việt Nam tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp đến năm 2030. Bi tong kôh, kôh ih hơ vi nưm lăm tổ chức hội nông dân xã đỏ măl, đông tă lư pơrtat tơ klưng phong trào, klưng đề án, ma chính hội viên nông dân, ăn lư ji ti kuai đỏ tă pa hôm, rơchung parưh khă ji. Một năm là mình đi khoảng hai đợt. Là ví dụ mình đi về dưới Hương Toàn đồ rồi, Phú Xuân. Kư đe nong nư tưi tŏ tơ klưng xã nga klŭng. Jên ni ƀôn nư tưi tŭn soi kinh nghiệm ăn nư chăm krŏ, kỹ thuật ăn nư a vaih tâm rmai ăn o. Jên ro pir mai vi chất lượng klât nkôh. Koi kôh, ro mai nkư mă đei vi tưi u đông pă tŏ tâm krăpeh kinh tế ta lĕ ngai klât nkôh. Kư măl vi tŏ hợp tác ăn nư choh pir mai đăng mương he. Klŭng kơ rloh kumo 2023, 2025, Hội nông dân xã A Lưới 3 mă kuai tưi rơchung đă tă, klưng lớp đào tạo, ăn nhai bồi dưỡng nghề đa nông dân, hội viên nông dân. Tike nkôh, hội nông dân đa xã mă kuai tưi i pi pasai, ăn nhai por hội viên nông dân i tiếp cận ta ma lưng vốn vay đa quỹ hỗ trợ nông dân, a lưng pe dự án, a đa 23 a bok hội viên, chung ka tŏ pră nê vay ta val nê. Tŏ kơ sai 9 kŭmâo 2025, khua mê tŏ 630 triệu đồng, a lưng mưk lãi suất ăn lư ưu đãi. Tâng tieng khô, hội mă tích cực kơ tâm răn tơ klưng chương trình ăn rơchung a lưng Ngân hàng Chính sách Xã hội, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, a nhai Ngân hàng Liên Việt, jên giải ngân vay vốn a đa tơ kuai nông dân, ăn đầu tư tâm tŏ tơ prăk tâm pă, pa rưh kinh tế. Tŏ kơ sai 9 kŭmâo 2025, chung ka dư nợ bi kênh nông dân đa xã A Lưới 3, mă pli klât 35 tỷ đồng. Klưng a bok ăn vay mă kuai tui bôn đa đai vốn vì krai kơninh, pơsăr pơjong tâm kơpeh prăk tâm pă. Pô pi pơ tâm quy mô ăn i bôn ta tă, ta por a vaih tâm prăk tâm pă ăn i tă. Săr tơ roi, a nhai thin prăk tơ rmong tâm a đa nông dân. Thì bản thân em cũng, trước đây cũng làm rất là ít. Từ lúc đầu cũng vay vốn ngân hàng chính sách, mà sau đó em thấy nó có. Đa hôm hồ thủy điện A Lưới vì hôi roi buai lông, a bok mă đah tă. Ntôp khua lĕ vì bôn vốn ăn pưt, ăn đầu tư, mă đei vì tui bi tong đa hội nông dân. A bok bôn vay vốn tín chấp Ngân hàng Chính sách Xã hội, lăng tŏ Ngân hàng Nông nghiệp, a jên ni bôn tui đa tă, a nhai bôn pa rưh rmai. Tŏ a lưm ma kŭmâo, khua bok mă kuai tui vì 10 lông buai ni roi. Klưng tơ kuai tơ klung xã, ăn kuai tui tŭn tă aja. Pura ni tă vì kơpeh. Tŏ mơ mơ mă nâng e i bôn tui đa cham đăng mưng. Nông dân xã A Lưới 3, đei jol nong tui kuang ba pơrdai, i sua tâm pơrngôh klưng kênh thông tin, i bôn tui đông đai pơngeh. Pưt tâm răn tă a vaih tâm tŏ pơtrưng ăn lư, nhă kênh tiêu thụ ăn lư khâm. Hội nông dân xã kuai tui pa chô hội viên nông dân tích cực tă tâm phong trào Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam. Thông qua chính quyền địa phương thì mô hình của em thì cũng rất là vinh dự. Thì trong mấy năm đổ lại đây thì đón tiếp rất nhiều đoàn. Rmai ăng kư tă đei vì kơpeh, pa tơ kuai dân he mă đei lư klưng tŏ, a jên ni bôn tui tă soi. Lăng vì tŏp tơ kuai ăn te Lao, Thái Lan, lăng tơ men neh, kơ vì tơ kuai ăn ăt te Đakrông, ni a jên tui pŭk nhŏng. Vaih kư đeng kŏ đei kơ sŏ tă klât nkôh, tŏ đa măl ăn nau, mă đei vì tui bôn tă pơrơ to, klât to, a jên ni bôn tui pa rưh tâm kinh tế a bok. Đa a pe ăn la lăng, tŏ ni xây dựng tâm tơ kuai nông dân ăn tâm me, vì trách nhiệm a lưng xã hội, bênh klât nkôh. Tơ ping khô, mă đei vì đei tui bôn đa hô măn lư. Khô ý thức ăn đei jol đei tui jor săr, ăn đei pa rưh kinh tế đa lima đei tui thô nket, đa nông dân xã A Lưới 3, i jôh đei lư a jong. Jol đei tui ăt păn tŏ chính sách ăn đei por đei tui đa nhà nước, klung prăk tâm pă ăn đei tă. I jôh lư tâm răn hŏk soi, đông đai tiến bộ khoa học kỹ thuật, pơsăr pơjong kơpeh prăk tâm pă ăn đei tă. I jôh đah đầu tư, a nhi ta pă tôi tâm nông mlong, a kay pănan, jên ni bôn tui pơsăr pơjong kơpeh prăk tâm pă ăn i tă. Đon neh lư tâm tui tŏ klưng nuh ăn i tă, đa Hội nông dân xã A Lưới 3, bi klưng nuh prăk đơi lư kay. Trong thời gian tới thì để cụ thể hóa tinh thần nghị quyết của Đảng bộ xã A Lưới 3 lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2025-2030, nghị quyết của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã lần thứ nhất. Ta a lư rlăng nghị quyết đa thành phố, đa xã, Hội nông dân xã A Lưới 3 tŏ neh pơrno đơi kit soh pơngeh pran, i ta pipli tâm klưng mục tiêu nhiệm vụ đa hội. A lưng ăn ni pă troi ta pipli tâm klưng chương trình, đề án, klưng nhiệm vụ đa xã he. Jên bi tong kô kit tâm xây dựng xã A Lưới 3 pli chuẩn nông thôn tâm me tŏ kŭmâo 2030. Kơt lŏ kŭmâo 2023 - 2025, Hội nông dân xã A Lưới 3 vì 45 tập thể, a nhi 76 cá nhân ăn vì thành tích xuất sắc, nông dân sản xuất giỏi, điển hình tiên tiến klŭng công tác hội a nhi phong trào nông dân. Đa kô ha jên noh, ăn nô ta pơrnil tâm tŏ tu noh, ăn pưt i tui bôn đa păn đai tâm klŭng phong trào hội a nhi pă troi pran, i ta tâm me đung vel mương đa he. Ta lĕ ngai, u bôn i tui đa kil đai. Ti ke nô đa tâm ran đầu tư nô đa Đảng, Nhà nước, đon neh kuai tui đa pă hôm tâm nô ta apa, tŏ tu kơpeh prăk tâm pă klŭng klưng noh phong trào ăn ni ta a bôn đăng xã A Lưới 3.